Tantalla kawsankapak. Kanta ñuka rikuspa kushiyanimi, ñuka ushiwa, ñuka chunguwa. Mucha falta rikurika, wasikuna, asha dueño wasikuna impidin nisha, ama wasi mapayan nishka kallarika. Yuyarigani como ñuka presidente de alfabetización kashkamantaka, oportunidadkuna actual escuela tiyashka, lindo sirin nisha. Ñuka sarunguna Madre escuelapi, Fray Bartolomé de las Casas nishka yachana wasipi yachachik kagani. Chay escuelapi mana aguantak kagani, tawka injusticia layakunata ñuka marakunata rurashkamanta. Kaypi documentoskunata wakichishkani. Wata kallarishka, y kaypi shinaydi achpayuk, kaypi ñuka shuti, kaypi tiyan Panshik shuti, ñukabu, Juan Crespo tiyan, shinaydi chimda kaypi tiyan, shinaydi Quitomunda ministro del gobierno kachashka documentos. Kaypi charini, shina juicio katikuna shuti. Shinayta fotokuna charini, escuela yachachishka chi estera wasin kallarikanchi llakinayta. Entonces, ña ari nishka hawapi kay Panchipilla nishka runa wakra majadanku waykurka. Las 5 de la tarde waykuka ña plan escuela rikushka ashpapi. Ñukan cambiashka puesto wayku wakra kantata aysaga, chi kipaga majadasha majadasha chawpi majadasha sarada tarpuga. Hatun chakrachi mamika chakra. Chipi puchkin pushamuga ña ari nishka tika nisha ña municipios ña desapropiasha nishka pagashun nishkata na kachash nishkamunda puchkin shinchi shunku tukusha chayshuk padres de familiakunan. Shinaydi Marian Llukachu ima, kay Juan Jerez Puyayan, na shutida yuyarini, Rumiñawi ima. Tawkakuna tractorta pushamuka municipio. Ministro de Gobierno dictaga utilidad pública inmediato nisha. Chimdaka kuti como autoridad mañaganchi, teniente político karka chi rato Segundo Manuel Masaquiza Chiliquinga, chi Kachila nishka. Chiga apenas pasashka semana vemiga. Chiga payga como autoridad kashkamdaga tractordaga charikurga centro Salasaca tractor. Chimdaga ña chay papel documentoskuna rikushaga payga urgente kachiga tractor. Me correspondió en mi administración realizar la expropiación del terreno en donde se construyó posteriormente la escuela. Carlos Mañunllati tupanukunchi, masti, payta pushun rini wasimun, payga hornoyuk llatika ñukamun yuruk punchupiga nishkun tantata. Chimda shamunchillami chakin, chaymu tractorta tupuk, Madrid pampamu. Chimdaga ñukchika pay parlo parlo riganchi chakin, chinuk chibi tupun ña tractorku, Berna cemento sikashka, ñuk chakin bultos chayamunkamaga ña, illikta batuksishka, Pedro Zamoranta ladoman, ñukata kunkachan Anita Quitoga, debes. Chimdaga ñuka kachan Mañullujo auto, asla auto, miji jupanata apachkachan chilla. Manchanaydi tarbushka granoda destruishka nisha. Imagunachari, barraguna, granoguna, chi quintal chushkaguna, wagra kuchupi libillukta shuwashka nish. Shina tractorgunan pambachishka. Chibimi ña juicio kallarirka. Chibi ña juicio kallasha ña kay indika ña libre ña citacionguna ima tukuy ña demandashka, enjuiciashka ña libre puriganchik. Proceso judicialgunapiga llaki tukuka. Kay juicioda achpada na kachash nisha, juiciopi churuga kay Panchipilla nikanchi. Warmiga Anita Jerez. Paykuna shina ñukanchikta llakipi churuga. Shina rikushka solomunda auton rikun rishka ñuka tío Mañullujo, tío Berna, más inocente urmuga cárcelpi ñuka tío Berna. Chibi ñukuchika demás asustashaka tutakuna doctor ña chay defendiga abogados wañunmi doctor Spinker. Chikunaman purigani tutakuna Panshi, Kachila, ñuka, Juan Jerez, chusku. Rinchimi rugunku. Personal wañukuq ña juiciashkakuna rinchimi, tayta mayri rinchi. Payun mayqinchik ishkirkachinchik. Chibiku wañuq warmi, primero warmi, Juana Changoka unkushka kamapi siriktaqa, umamanta markasha tiyan, Anita Quitoka yachachish, ama ari ninkichi, ama ari ninkichi nish, ñukanchikka. Ñukanchikka manchin shuk shuwakun shayanchik urimanta rikusha. Paykunaqa rugan. Chika mikhata markamushka solomantami juiciaqa, juicio churaqa ñukusta. Guardakunata pushamuqa masti Panchipillaqa. Masti ñukusta presonku ña cárcel. Chika riganchik mitikusha kinsapura. Carlos Maño, Mariano Ricacho, ñuka riganchik hawa Tilito San Antonio. Ñukanchik ña mitikunchik, rinchik juicio, rinchik hawapi, Kinsa Urku nishkaman llukshinchik. Manchikuna ama cárcel waykungaku, manchi bastantekuna puriganchik favor de escuela ñukanchik. Warmikuna shamun, takan, shimibi achpachish wañuchin kallariga ñuka. Francisco Pillaga juicioga ñukanchiktaga boliche. Ña Bernaga ña cárcel chita llukshik purikimi ñukatash agentemi kutin ña hapichingu kallariga Hambato doctor rukum rikuchin shamuka makin señalaga kay, kay nisha ñukata mashti agllushka Anita Quito pay, pay, pay nisha ñukata nombrosha. Paymi shina purin nisha ñukata rikuchika kay abogado consultorio ukupi. Chay maki dedon rikuchika, chaymanta agente ñukataka mashtika apunku ña detenin kallariga, na shina asienton lukpaman tiyariga, hasta uma wakcha kutukirinkama chayarika chay agente de policía. Ña chimundaga ama llukshichu nisha ña Panshi ima chay katikuna Rumiñawichu ima Ruhachu mayhin chayrika pero chusku compañero. Chikuna nika ama llukshinkichu nisha. Chimdaka ña agente llukshika, paykuna llukshika, chimdaka ñuka baño ukupi chikstaka. Mitikusha chi ukuchmapa ichkashpa insika puchkinpish. Baño ukumunta llukshini, rikuni hawa altomantaka, hawa altopika, ventanaman. Panshi Aguchu casi yanka, Rumiñawi layaka Ruhachu mayhin chayta, pero rin. Anita Palas, ruku Aguchutash, rugin, rugin, pillurincha urimun chay Banco Sagrera lado urita. Chimunta paykuna chinkarin, kutin ñukaka imaschari yuyarini, chuta más allishparkani ñuka. Punchutami cambiarini, yuru punchuta cambiash churani, agentekunaka chapakun taxi, chimbapura. Chimdaka ñuka uriyani, taxi hapini, Rudy chipi kawsaka Igulda warmi Panshi. Chimdaka mashtika kay chayani teléfono Rudy wasin. Chipika ña Panshika kayin, de repente nachu chayin, shi ñukata kusata tapu. Ari ña kaymi alliminka nini paysh ña. Chika chimdaka totalmente ña na pudika ña, ni mayhinta hapichinka ña payka. Cautoran shamusha policía, chi agentekuna waykamuka ishkayka kay lado, shukka chi lado. Bernarda llukshichinchikmi ña, lunesta hapin, sábado llukshichinchik, tanto purishkan. Chida llukshichinguka kuchki ñuka gastugani, ñuka bolsillomunda churugani, porque chibi como prenda sakirichun niga chi tiempobi 5 millones de sucresta. Pidian kuchki, mañush prenda churarin escritura, ñuka escritura. Charini juicio ñukuchi chashkata chunkapura juicio katiganchi kaypi. Tal shina kashnakunam charini ñuka. Shamushka kay wasimun mama Panshi como Aguchu warmi, kipa warmi, chimun nika Aguchuga na katish ninchu, mashti convenio ima kuchki wanta pagachun niykun, shamushpi nika kutin ña rukun kasirkanchik, chipiga ña payga mutuamente ari niga, ñukuchik juicio pura ñukata kutin. Ruku Marianchukachuka takun kallaringan Francisco Villena punku waykunapiga achpa charishta puringuimuga nisha. Achpa kunkimuka nisha. Chimundami colegio ñukaga kutin cambianku ari nigani ñuka mama herencia. Sirin, bueno, nachu ñukapish ashasirkanchik, ishkanta tuku, kumari wasi punkunta cambianchik, almuerzo. Ñukatash apushanki escuela, nachillaku. Chi municipio chi piñanukushka achpabi, achpabiga na primero wasi tiyariga chaytik. Puchkinkuga achpada shananikmi ruruganchik, chibimi primeroga escuelada. Ña chi ishtirada rurunkushkanchik washam. Ñuka wasimunda llukshisha. Sinanga ñuka wasi tiyanchik shamuka shuk wasi rurkunga. Padres familiaskunan riganchik washamuña. Consejo Provincialmunda ña solicitagani, shinaydik municipio de Pelileo solicitagani. En mi administración construimos la casa comunal. Empezó a funcionar la escuela, los primeros años de vida de la escuela, en la casa comunal. Posteriormente, el Consejo Provincial es el que construyó la escuela. Ña chi kipa, ña chibi yachachigani, chibi ña maraguna ashtan ña mirariga, ña chibimi chi municipio wasida rurushka kipami banda ma tuki pishta, hatun pishtada ruruganchik. Chi tuki tantanukusha kuyllata chipi pasaganchik. Ña chi tuki problemakuna tukushka kipa ña casi en paz sakishka kipa ña escriturada rurugani kay municipio de Pelileo, porque paykuna kuchkita kurga. Chimda kutin ñukamu cambiash shitin kaymu masti municipio. Na yachashkamuntaka ñukayta interés waykuwan chipi ña, wañu presidente Jaime Roldós kuga oportunidad mastida escuela alfabetizacionta yachachi nish. Chibiga ñuka rigani. María Chango pay kallarirka como promotora, como profesora. Entonces chimdaga shuk wata o ishki wata shina purikusha, chimda waykuga Juan Jerez, ña pay karga estudiante de colegio. Chi trabajan kallariga, wasi mapayagun, lomo mapayagun, samsu mapayachingi nikiga ña llukshiriganchi. Ura Panchi Jirgagun, chibi yuyarini Marga Chango, Juanchi Peditri, José Mañu Jirga, Coimola, apus yurawana, uchis yurawana, mashna kaltu, mashna sankaguna kirachi ashpabiga. Shitashka, shitashka, shita. Chibi yariganchik, nachu hatun munchama nisha parlanukush katikuganchik, ña planeasha chaydaga ña escuela educación alli gan nisha. Na, madre escuelabi, chibi apenas purigani kinsa watata, na mañarigani. Cada rato misa nigu, cada rato rezak nini. Chi tunu rishka, chigunata na uyungi nisha ñukadaga ña piñan kallariga. Na religionda, na maranamu yachachish ningi nisha. Ña nigani, ñuka risha. Shibimi parlanukushaga ña Manzana Pambabi ña imallak rurungu nisha ña. Puchkiniga tiyanmi nisha achpaga kay Aguchu Kasi nigami, chiga wawa illi kanga nigami, chiga rurashun. Shinishaga chibi rurashun nisha nikiga ña nigani, shinakiga. Ña ñukaga wasida ruragani. 1980bi ishki wasi tukuchiganchik, uchilla wasida kipachi, hatun wasida uriman, ña shina ventanaguna, shina tapachinaguna churanallabiki shamushkarga mashti tayta Fulgencio, chay profesora Francisca Jerez, wacharichishun nisha mushuk escuelada. Chiga tiyarisha rimanchik, shina kallaribi ishkay, kinsa, chusku, pichka rimayguna, tandanukiguna tiyan. Es así como en la parroquia Salasaca, en aquella época me acuerdo claramente que habían varios líderes, entre ellos don Fulgencio, que éramos contemporáneos de edad, y a Francisca Jerez yo le trataba como Panchita. Es así como nosotros, sensibles y predispuestos al servicio social, querían empezar por dar una buena educación a sus hijos. Y quisieron, pues, crear una escuela. También solicitaban una casa comunal en donde se puedan reunir todos los vecinos de ese sector. Kallaririganchik Mariano Yucachuma, Juan Jerezma. Juli Diego, mani kanchik chigunama, Bailado, mani kanchik chigunama, y tawkagunama. Maranada alumno mashna tishkada hapingi nin lista. Chimdaga ñukaga maranada ishki, shina wasindikta purinchik, hanchu piritsinga, anotasha tuta. Tutan purinchik. Chiga chimdaga paktachin chiga 25 shinayda. Nigami, ña Panchi nisha, ña maragunada hapinimi nigami. Shinishaga rurashun nigami escuela, pero ruri pudingichu nigakumi. Chimda ñuka niganimi hawa Pintakpish funduganimi, escuelada ruruganimi, shinishaga pudishami ninimi. Chimda kutin Ludimustaka pay pushamushkaga, más o menos 10 marawanchu pushamuga. Ñukaga maragunayda chay escuelabi purik. Entonces maraguna katska shamugaguna. Na sakishunchu nisha. Panchitada katskami rishun nisha. Chi katska shamushaga chibi matriculugani riki. Tukuyga 41 maran kallarinchik. Inaugurusha kushilla ña punllagunabi, profesor yachachigukga, uchilla maragunash kushilla. Ñukak pungullabidi pukllan, washa ñangunabi pukllan. Bandagunama chushtukachisha, ama siriganchik escuelamun. Campanagunama de llukta, mashti chilin munsa ashtan tirganchik. Ashtan escuelagunan contento sentirish tiya Mañu tikak ladobi. Kinsundiklli tikaganchik riki, uchika marawallandi, karigunan hakubukun. Ña asha asha, ña washa, chigunan escuela tiyashka Aguchu Kasi pambaguna, ña pukllachingu profesora risha katik, chaygunamunda ña chaygunada uyasha, chay Panchi Pilla ninchik, Anita Quito, paygunami chay tayta Aguchu Kasidaga rimaringu rishka, kambuk ashpadaga shuwushami apunga, gobierno apana ninmi. Ama shina gachu, ñuka aguantasha, ñuka shayarisha, ñukamu kuy nisha. Shina nikimi paygunaga hipoteca nishka prendariobi rurusha. Kay Francisco Pilla, Anita Jerez, Quiteña, payguna hipotecasha nisha ashpada charishkaga. Genteguna rimushka suegrogama, ñukuchi tayta mamagama rimun, kambuk churi wasida kusha shina rurun nisha. Juicioda Aguchu Kasiku ganukiga, ña kambuk wasima apana ninmi nisha escuelada. Ña madregunash piñashkarachu kanda. Chay madre escuelamunda shamushkapa nisha. Piñarisha, mana rezada katish nisha. Kaybi ña escuelanada dividingu shamushka ni. Payga ña mashtigun nisha. Ñukaga ña desterrado kani. Desterrado kani. Piñashka solo. Piñashka solo. Ña kutin ña ñukadash wasibi rin shamushka. Ima kugan nisha kambuj wasida. Na, de gana llakimush purin, nisha, na rurungachu escueladaga, nisha. Kayga na llukshingachu, nisha. De gana kaygunabi mal quedarish llukshingi, niga. Na, niganchi ñukuchiga, ima kish ña rurushkanmi, shun y rurarengami, nisha. Puchkinkudash ñuka rimani murustaga, ima nisha, shina ningani, nisha, ña, achpamas apana ninga, bullami tukunchi. Ñukuchi yachashari ña, Dirección Educación, doctor dentistamiga chiga wañungachu. Chimi ña ariniki Panshimashun saltikachish purganchi kani, shina ña ariniki ñukuchi tramiteguna rurganchi kani, illikta ña. Escuela tonoga payga rikan shina, mashti juicio tono tukukiga ña chay yuyay rikarga na tiyakarga wasibi, shina Ambato, Pelileo, Quitogunamun rikan. Warmiman purikagani, ya, shuk ratumantaga, de verasmente, warmimanpish asha piñanuku imash chariganchimi, de repentega na shina kuchki illan sufriganimi achkada, warmiman mantenina, maragunada mantenina, tiempo, trabajo perdish purishkamunda. Kuchki pirdisha, tal vez chi kuchkin maragunamu shuk tandawa maydash randish karanada pirdisha, chibi gastakangi kambish. Chidini, ñukuchimari takunku kallarishkama, ashpa charishkungimugama, kanmunda kishna purinchikma nishka amenazakami, juicio puras. Chibi ñukadash rimukaga kambu culpa shina mitikushamash purigunchi nisha. Yaya mamaguna ashalla kuchkida churidaga churukuga ayudakaga, pero ñuka bolsillomanta yalliga kuchki llukshikarga. Juiciashka purigunamanta gastaganchimi, pero Estado kishna juiciogunabiga na apoyagachu. Demás gastaganchi, Panshi, ñuka, ashata Juan Jerez, comunaga na kipa, ashtan, más o menos, ashtan reclamangun kallariga, llaki, llaki apish escuelami. Dirección Provincialbi mañiga shutira. Mashkish purikllabidik, ñash oficio chayamuga, kay escuelaga shutichishkami gan Manzana Pamba nisha, de Manzana Pamba Chico nisha. Tawka maraguna mirariga, chimunda kutin shuk profesora yanga trabajasha purikaga, pero chi yanga shamuki, pero ñuka pasaje diario pagakagani. Pero ñukash llaki llaki purikagani chibi, ñuka kusabish nikuga, shina kuchkida na parlukagani, mejor dicho, chigunabi gastaguni nisha. Pero chibi ñukada yanga huchachikuga ñuka kusabish. Chimunda pacha ñuka Manzana Pamba escuelada achkada horistaga cólera kani, horistaga llakiri kani. Tukida shina manchanida llakichiga, ñukadabish llakichiga, hasta que por último ñuka hogarga destruiriga, shina purishkagunamunda. Estera, zinc. Chi kaspiwanama, chi shayachishama, yayin mamaguna rurukuga. Kayga mano de obrada kuga yayin mamaguna. Del restoga ñuka kuchkimi gan. Kayga wañuk Hilario wasi sikida shamushkanchindi. Chay llaki juiciashkagunaga mana paygunaga bien bogarganachu. Chaygunagari wakingunaga de gana kuchuyasha, kushilla washallamanta juiciarir, pero por el bien de la comunidad. Kanchis watachmanta trabajagwanchi ña shina kinsa fiscales y shuk ayudante. Ñukanchik escuela, ñukanchik rurashka, kallarishka escuelabiga churanani ima hora hatun yanga nisha purigani. Uchilla watayukllabiki escuela wachariga ñuka wasibi. Chaybi marada churakpiga presidente de comité central, padre de familia nishkada churan. Maraguna mirariki pupitre tiyarina banca o ninchi. Pizarrongunamash illak chayan, chaygunadaga yaya mamaguna churanakush randinchi. Na, ña, na kusha nikishka, kashna runagunamun ña charingichi nish. Ña basta ayudanchi, ña kanguna rikichi nish. Ima ayudamash ayudan pana ñukuchi kuchkigunaman shush purinchi, mishu panamash ayudash ninchu nish. Profesormandash faltanmi niki shinaga kanguna churichi, kanguna kuchki churanakusha profesorta pagangichi, kutin mirachish, kuchki ña illanmi. Nikimi educación bilingüebiga ña kanguna nishka profesor kachashunllami nikimi pasanchi. Ña shuk oficio chayamuga pertenecechun nisha dirección bilingüemun. Inclusive ñukadash pasachun niga, pero ñuka na pasash nigani. Chimunda kutin ña kay shuk wata, ña shamuk watamunga ña shuk profesor bilingüeda kachiga. Ña chiunga ña como pichka profesores kaganchi. Ña alli puriganchi, alli puriganchi. Chimunda más ñuka sentimiento kuga na profesores normalistaskuna yachachin shamushkamunda, ñuka más sentimiento kuga. Chimundami ashada phiñanukuk laya tukuganchi yaya mamakunan, porque paykuna niga, kan na munungi nisha, runakuna shamuchun nisha. Chibi ñuka nigani, allimunchari nisha, pero ñukuchik runa ladomunda shamuchun. Provincial mikunama, kunayma tukuy organización nacional hatunguna tandanukusha mañan y creacionda kuga educación bilingüe. Dirección hispanamunda ña pasukuga kuti shuk escuelama. Chaymunda ñukuchikpish maydati yangama tutaguna puñush levantamiento hapishunchi, pasashunchi nish pasanchi. Yupaychanchi ninchi chay educacionmunda, achkata hatunyashkanchi. Nunca na invitanchu nish, ni may. Ni siquiera kayta ruranchikma nish nunca na invitanchu. Único Raúl Masaquiza invitaga, kushillami sintigani, porque ña maraguna ña era diferente, kunaga maraguna ña ashtan más linshu, más ña ropa llapdik ashtan churushkakunaga, ña como uniforme churushkakunashkaga, ña kuti ñawpabiga na shinakunaga. Ñuka yuyanimi jamás na ningachu kay Fulgencio Masaquiza, Mariano Warangama, Don Carlos Manuelma, o Panshi Jerezma, ni chikunami kay escueladaga rurush churuga, maga na ningachu. Ni yachish na yachingachu. Mana yuyarkanchichu, chaytaga na yachashkanchichu, mayhinkuna chay llaki juiciopi purikta na yachashkanichu, kaypi yachachikpura tukuykuna rikuna kanchik. Allimunchari shina kunun yachachikukkuna yuyachisha kachkan, maski phiñarikuchunbish ñuka ninimi, kay runaguna illan kaybi, kay Manzanapamba escuelabi yachachikkuna, mastika shuk chuluguna solo kan, shuk ladokunamanta paygunaga imata yachanga. Shinchiga imadash na yachashaga, ima valoresma, ima runa kawsayma, imadash na rikuchingachu yuyanimi ñukaga. Shinishaga chay partemunda ashada ñukaga shungubi nananmi. Marakunash imata ninga, nash riksinga, nash yachinga. Pero mana tukuykunaka chayta yuyayta charinchu taytakuna, mamakuna. Ashtawan paykuna nin castellano mishu shimi, chaymantami ñukanchik nishkanchik. Ishkay shimillatami yachachina kanchik, nish. Ama mana ladoma shitashpa ñukanchik kichwa shimitaga ichiman pushana kanchik, nish. Maypi yachakushka y maypi pukllakunata yachachikuna tukuyta kunan kikinkunaman rikuchisha. Kaypika ña iñarishka tiyan, y chaytaga kuna kanchik ashtawan kawsayman, ichiman pushana kanchik. Kallarishun willashpa nina. Aquel legado que dejaron estas personas que les decía forjadores de la sociedad, a ellos debemos rendirles homenaje. Hatunyash katichun munani kay escuelapi. Kankuna kankunak wawakunata ninankichik, shina ayudanukusha, shuk solo tukusha, ashtantik si es posible universidadmata kaypi churachun munani. Tukuykuna mana yangamash wakashkankichik, mana yangamash pushkanchik. Universidadmatami churungu munanchik. Ñuka shunku más kushilla kani, chaypi tarpushkamanta. Alli katichun, ashtawan hinchiyachun, kuylla ña chayguna iñasha katsa. Kunan khipa iñik maraguna ashtawan yachash katichun, ashtawan superachun, ñukanchik comunidadta ñawpakman pushachun.